Vivo viwe, hau All India Radio Kohima, tsie puotei theva keba 5 di puo tiete, süla Angami mhathochie sedetatuo, Dzüvisato Savino bu thedzeko phrüshütuo. Thedze cayieko, Ato Kilonser Narendra Modi-e Imphal nu vo di rüka crore 4,800 se di chüketuo developmental project kekra sede mhathoko chüshülie. Teicie 15 mu 18 donu keba mia so 40 kezie COVID daru dose kerieu lielieketa pushü. Union Education Kilonser-e NEAT 3.0 mu die kekreikrei cü nunu AICTE leshüda chükeshüko kekhrü mhathoko chüshülie. Thedzeko pede di phrüshütuo. Ato Kilonser Narendra Modi-e thie Imphal nunu rüka crore 4,800 se di chüketuo developmental project 22 sede tsiu seshülie, siro puoe rüka crore 1,850 se di chükelie project 13 kekhrü mhathoko chüshülie, süsie rei puoe rüka crore 2,950 se di chüketuo project thepfü sede tsiu rei seshükelie pushü. Project süko huo liro road infrastructure, drinking water supply, health, urban development, housing, information technology, skill development, art and culture mu kekrei huo rei sa. Siro Ato Kilonser-e kekhrü mhatho chükeshü huo liro Imphal nu Govindaji rüsuokiu, Moirang nu Indian National Army Complex, Integrated Command and Control Centre, Development of Western Riverfront of Imphal River Phase 1 mu Development of Mall Road at Thangal Bazar Phase 1 rei sa. Siro puotei hau nu Modi-e mechü ki mha pushülie. Seyieu nu teicie 15 mu 18 donu kebako la COVID-19 daru sekecü mhathochieu sedeliete. Union Health Ministry-e se pesikeshü nu teicie 2004 mu sümhodzü u penuokelieko la liro Covishield daru liekevi pushü. Siro teicie 2005 nunu teicie 2007, teicie 15 mu 17 doki kebako la liro Covaxin se phreketuo pushü. Hau la zaru chükecü liro online nunu rei mu vo di thechü nunu rei chüliekevi pushü, siro zaru chükecü nu Aadhaar card, National Identity Card moro school ID rei seliekevi pie pesishü. Union Health Kilonser Mansukh Mandaviya se pesikeshü nu, nzhü theva keba 8 ketso, teicie 15 mu 18 donu keba mia so 40 kezie daru selieketa pushü. Mandaviya-e tweet chükeshü nu, daru sekecü mhathochie hau we Indiamia la mha kevi se puota zo üshü. Ato Kilonser Narendra Modi-e puchü COVID-19 thepeu nunu khriekesamiako rüguolieketuo la India-e mha kemeyie se puo chülieta üshü. Puoe tweet chükeshü nu, teicie 15 mu 18 donu ba di daru selieketako kenei pie uko petsoshü, siro mia krünuoko kethezie die rei pushü. Süsie rei puoe khriekesamiako bu daru lie phrelie morokesuo nunu dieu rei se kezashü. Ndu Nagaland nu Kewhira mu Kuda nu thechü thepfü nunu teicie 15 mu 18 donu kebako la COVID-19 daru Covaxin kha sedekecü nu Kuda nu mia 193 mu Kewhira mia 32 idi mia 225-e daru liekelie pie pesishü. Mu teicie 17 baketa Mulungnam-e state nu Covaxin daru lie keriethokelie pie pesi sashü. Health Kilonser S Pangnyu Phom-e District Hospital Kuda nunu daru sekecü mhathochieu sede mhathoko chükeshü teiu nu daru lieliekevi pete bu daru lie phrelie morokesuo nunu die pushü. Union Education Kilonser mu Skill Development Kilonser Dharmendra Pradhan-e ndu seyieu nu leshü kephrünuomiako khruohilieketuo la Single Platform NEAT 3.0 sede mhathoko chüshülie, süsie rei puoe die kekreikrei cü nunu AICTE leshüda chükeshüko rei kekhrü mhathoko chüshükelie pie pesishü. Pradhan-e mha pukeshü nu NEAT-u sekelie geinu kethachü lau we kemevi ngulietuo üshü, siro mhasi kepfhü nu India rübei zo mo di kijü rei kekhruohilieketuo pushü. Union Kilo Kilonser Amit Shah-e ndu New Delhi nunu seyieu kepfhe keya mhathoko la High Level Security kehou puo pebalie. Kehou hau nu Central Intelligence Agencies, Central Armed Police Forces, Intelligence Wing of Armed Forces mu Revenue and Financial Intelligence Agencies nunu krütamiakoe vor kepekrokelie pushü. Siro state mu Union Territoryko nunu Director General of Policeko rei video conference nunu kepekrokelie pushü. Shah-e kehou hau nu seyieue mha kemichie ze kese keba terror group, terror financing, organized crime terror nexus, illicit use of cyberspace mu foreign terrorist fightersko la thenou kenyü die pushü. Siro mha kemichie hako perheilieketuo la Central mu State Security Forceko bu keze kenou si pevi kuo sa di mhachü morosuoketa Kilo Kilonser-e se ketarhoshü. Nie tsie thedze hako All India Radio Kohima nunu kiekeshüko rünyülie ba. Siro thedze hako News on Air app nu mu AIR News Kohima YouTube channel nunu rei rünyüliekevi pie pesishü. Higher Education mu Tribal Affairs Kilonser Temjen Imna Along-e ndu puo constituency Alongtaki nu vo di Longchem High School chükebau mehoshülie. Puotei hau nu Japukong Kaketshir Telongjem meribu keseko mu rüna nu phichümiako rei puo ze kepeza vo di mha mehoshükelie pie pesishü. Along-e tweet chükeshü nu mhatho chü rükrei seliekeshü la themiako kethezie die pushü mu puoteiki mhathoko chü tseilie di kephrünuomiako khruohilieketuo merükeba pushü. Süsie rei puoe vo di Longchem Oking nu amphitheatre chükebau rei mehoshülie. Siro puoe Nokpu Village Council rei ze keseshü mu rüna dzevi la nunyü huo rei kepushükelie pie pesishü. Nagaland-e Doshü zha 15 nhie Indira Gandhi Stadium Kewhira nunu International Athletic Event kerietho South Asian Athletic Federation Cross Country Championship mu 56th National Cross Country Championship-u pesoketuo la mhachü mu dojükezhü pie pesishü. Advisor to Chief Minister Nagaland mu Associate Vice President Athletics Federation of India Abu Metha-e ndu vo di mha mehoshü mu departmentko kethezie die rei pushü. Süsie rei puoe Nagamia sü chü di rüzhütuo kebako rei ze keseshü mu uko bu khriekelieu chülie thienyü idi japie uko tsüshü. Minister of State for Personnel, Public Grievances and Pensions, Dr. Jitendra Singh-e se pesikeshü nu COVID-19 case kra latakecü la sorkari liethomiako bu tsieyawi nu sede di biometric attendance se motaketuo pushü. Dr. Singh-e tweet chükeshü nu themiako rügolieketuo la chatha hau khashüta üshü. DoPT-e se pesikeshü nu Doshü zha 31 ketso biometric attendance pie motaketuo pushü. Siro Head of Departmentko bu ha morokesuoko meho di liethomia pete bu u me ketse se mu COVID la kerügo chatha khakeshüko medzi phrelie morokesuo pushü. Ndu Nagaland nu COVID-19 positive case die te lalie mu mia se thekie keshürho lakelie pie pesishü. Kechü mekakelieko liro Kuda nu mia se mu Kewhira mia puo, siro vi shürho lakelieko pete rei Kuda nunu phrekecü pushü. Tsie ketso u state-u nu mia nyie ser krie kenie di sorue kechü mekaliete mu mia 30,373 thekie keshürho lalieketa pushü. Siro kechü nunu thekie keshürho lakelie thau liro 91.46% ba mu kechü mekakelie thau liro 0.58% bakecü pushü. Siro tsie rei mia 60-e kechü nunu u thekie kecü pie pesishü. Housing and Urban Affairs Ministry-e Climate Change Awareness Campaign mu National Photography Competition pebaketuo pie pesishü. Hau la themia kehoupuo bu rei Doshü zha 26 ketso u mharhiko khashüliekevi pie pesi sashü. Siro vorkecü Kezei zha 4 mu 5 teiki Surat, Gujarat nunu Azadi Ka Amrit Mahotsav, Smart Cities, Smart Urbanization mhathochieu pemvü di kepeyiekecü mhatho hanie pebatuo kecü pushü. India nu COVID-19 daru dose crore 150 mese selietazhü shierei corona variant kesako la thenunyü keba pushü. Süla nko mhathochie kerünyü pete bu kezitho nu daru lie tseilie morokesuo, tsiu kekreimia rei khruohipie u bu daru lie tseilie morokesuo pie pesi lashüya. Siro nie pezie rei mhaca kerütho se hako medzi ba zolie khie. U zie kiya selie, feet 6 huoniehuo ze kepecielie, siro u dzie mu u zie bu mesa silie. COVID-19 la mha huo si sanyü liro, seyieu kekhruohi number 011-2397 8046 mu 1075, siro state kekhruohi number 1800 345 0019 hako nunu kepfhesiliekevi pie pesishü. Thedzeko tseite.